ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। କେନ୍ତା ଅଛ ସମସ୍ତେ? ଆଶା ଯେ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ହେଇକି ଥିବ ଭଗବାନ ଦୟାନୁ। ଆଉ ଇଟା ସକାଲର ଟାଇମ୍ ଏ। ତ ଇଟା ହଟଲି ତ ସବୁ ଆନି ପକାଲିନ, ଟିକେ ଟାଇମ୍ ବି ହେଲାନ କିନି। ହଟଲିନୁ ତାର ବାପା କେତେ ଜିନିଷ୍ ଆନିକିରି ଆଇଛନ୍। ନିମା ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ମନ୍ କରୁଛେ, କାଏଁ ସେ ଖାଇ ଖୁଆକରି ଯିବା କିନି। ବେଲେ ସେ ହେନ୍ତାଟା କେନୁ ରାନ୍ଧି ପାରବା, ବେଲେ ସେ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ମନ୍ କରୁଥିଲା। ତାର ବାପା ଜହ୍ନି, ଡୁଣକା, ମାଖନ୍ ଆନି ଦେଇଛନ୍। ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ମୁଇଁ ଘରେ ଜଗେଇଛେଁ। ତ ଏଟା ଟୁଲିକେ ରାନ୍ଧି ଦଉଛେଁ, ସେ ମୁଇଁ ଖାଏମି ଗୋ ମା, ରାନ୍ଧି ଦେ କହେଲା। କେତେ ଲୋକ୍ ନୂଆଖାଇ ସରଲେ ଯାକର୍ ଖାଏସନ୍, ତ ଆମର୍ ଇନୁ ନାଇଁ ମାନୁ, ଆମେ ନୂଆଖାଇ ସରଲେ ଯାକର୍ ନାଇଁ ଖାଉଁ। ଯେଭେ ହେଲା ପାଏଲୁ ଖାଇଦେସୁଁ। ବେଲେ ଏଟା ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ମେଘା ସଜ୍ କରୁଛେ, ମାଖନ୍ ପତର୍, ସାରୁ ପତର୍ ଧୁଇ ଆନିକିରି ଯାଏ, ସେ ଚିଥୁଥିଲା। ଆଉ ତାର୍ ପରେ କୁନ୍ଦୁରୁ, କଙ୍କଡ଼ୋ, ପୋଟଲ୍ ସବୁ ଆନିଛନ୍ ତାର୍ ବାପା ଯେ, ନିମା ବାଛିକିରି ଏଟା ରଖିଛେ। ପଲିଥିନ୍ ଦେ ଯେ ଭରିକିରି ଫ୍ରିଜ୍ ଥି ଭରିଦେମି ଗୋ ମା କହେଲା। ତ ସେ ଇଟା ପଲିଥିନ୍ ମାନକେ ସବୁ ଭରି ଭରିକିରି ଫ୍ରିଜ୍ ଥି ରଖିଦେବା। ତ ମୁଇଁ କବାର୍ କାମ୍ ସାରିକିରି ଏଟା ଜଷ୍ଟ ଗାଧିକିରି ଆଏଲି, ପୂଜା ପାଠ୍ କରିକିରି ଏଟା ଚାହା ନାସ୍ତା କର୍ମି, ତାର୍ପରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମି। ତ ଛୁଆମାନେ ଅଧା କାମ୍ କରିଦେଇଥିସନ୍ କହ ଥିଲେ। ତ ନିମା କହୁଛେ, ଆଜ୍ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧି ଦେ, ଆଉ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଜହ୍ନି ଆନିଛନ୍ ବାପା, ତ ସେ ଟିକେ ସନ୍ତଲିମା କହୁଛେ। ତ ସେ କାଟି ସାରିଲାନ ଜହ୍ନିକେ ସନ୍ତଲିମା କହିକିରି। କେତେ ରେଟ୍ ସେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଜହ୍ନି ବି ଇନ। ତ ମୋର୍ ଗାଧି ଆବାର୍ କେ ମାନେ ଅଧା କାମ୍ ସାରି ଦେଇସନ୍ ଥିଲେ କହ। ତ ଏଟା ପୂଜା ପାଠ୍ ସାରିଲି ମୁଇଁ, ଆଉ କପଡ଼ାକେ ମୁଇଁ ଶୁଖେଇ ଆସି, ତମେ ଏଇଟା ସବୁ ରଖୁ ତ କହିଲି, ତାହାକୁ ପଲିଥିନ୍ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ସେ ଭରିକିରି ରଖ୍ବେ ସେମାନେ ଭିତରେ। ଆଉ ତାର୍ପରେ କପଡ଼ା ଲତା ଶୁଖେଇ ଦେଲେ, ଜାନିଛ ତ ଆଜକାଲ୍ ଖରା କରୁଥିବା, ଅକସ୍ମାତ୍ ପାଏନ୍ ବର୍ଷି ନେଲେ ଶୁଖେନି କପଡ଼ା ଲତା। ଗୁଟେ ପତ୍ରର୍ ସ୍ମେଲ୍ ହେସି ଭଲ୍ସେ ନାଇଁ ଶୁଖ୍ଲେ। ତ ଭଲ୍ କରି ଖରା ଦଉଛେ, ଛତେ ଦେଇଦେବ କିନି, ବଢ଼ିଆ ଶୁଖି ଯାଏସି କପଡ଼ା ଲତା ମାନେ। ଆଉ ଇଟା କିନି ଯେ ସଫା ସଫାଇ ନିଏ ସରି ତାଲ୍, ତ ଇଟା ପର୍ଦା ମାନେ କାଚୁଥିଲିନ ମୁଇଁ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଶୁଖେଇକିରି ଆଏଲି ବେଲେ ମେଘା ଇଟା ଏ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ପତର୍କେ ବି କର୍ମି କେଁ କହୁଥିଲା, ବେଲେ ପୁରା କଅଁଲି କଅଁଲିଟା ଏ, ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ହେଇଛେ। ତ ସେଟାକେ ବି ସେ ଉଡିକିରି କାଟି କୁଟା ଦେଲାନ ଜହ୍ନି, ଡୁଡ଼କା ସବୁ। ନିମା ଇଆଡ଼େ ଚାଉଲ୍ ଲଗେଇକିରି ଜହ୍ନି ସନ୍ତୁଲୁଥିଲା ମୁଇଁ ଆସ୍ଲି ବେଲ୍କେ। ଆଉ ଜହ୍ନି ହେଇଗଲା କି ଇଟା ମୁଇଁ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ଲାଗି ବସାଲିନ। ତ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ କେନ୍ତା ରାନ୍ଧ୍ମି ଯେ ତୁମକୁ ରେସିପିଟା ବତାମି। ତମେ କେନ୍ତା ରାନ୍ଧ୍ସ ଯେ କମେଣ୍ଟ ଥି କହେବ। ଆଉ ରାନ୍ଧିକିରି ହେନ୍ତା ଖାଇ ଦେଖବ ତମେ ଯଦି ନାଇଁ ରାନ୍ଧ ବେଲେ। ଆଉ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ଯେ ବି କମେଣ୍ଟ ଥି ବତାବ। ତ ଆମେ ବହୁତ୍ ସିମ୍ପଲ୍ ତରିକା ଥି ରାନ୍ଧ୍ସୁଁ। ମାଖନ୍, ଜହ୍ନି, ଡୁଣକା ଦେଇକିରି ଆଉ କଡ୍ଡି ଦେସୁଁ ସେଥି। କେତେ ଲୋକ୍ ମୁଫଲି ବେସର୍ ବି ଦେସନ୍, କେତେ ଲୋକ୍ ଗୁରସ୍ ଦେସନ୍, କେତେ ଲୋକ୍ ଆଉ କାଣା ଦେସନ୍। ବାକି ଆମେ ହେନ୍ତା ନାଇଁ ରାନ୍ଧୁ। ତ ଜହ୍ନି ସନ୍ତୁଲିଲାନ ନିମା, ତ ମୁଇଁ ଇଟା ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ କର୍ମି ଆଉ ପତାଲ୍ ଖଟା କର୍ମି। ଆଉ ଭାତ୍ ଦେଲେ ଆମର୍ ହେଲାନ। ତ ଏତ୍କି ରନ୍ଧାଟା, ଏତ୍କି ନ ଆଏଜକା। କେଭେ ଦୁଇଟା ତୁନ୍ ବି ରାନ୍ଧ୍ସୁଁ, କେଭେ ତିନ୍ଟା ବି ରାନ୍ଧ୍ସୁଁ, ଆଉ କେଭେ ନାଇଁ ହେଲେ ଗୁଟେ ଥି ବି ଖାଇଦେସୁଁ। ଜରୁରୀ ନୁହେଁ ଏତ୍କିଟା ହେବା କହିକିରି। ଯେତେବେଲେ ଯାହା ମିଲ୍ଲା କହ, ସନ୍ତୋଷ ହେଇକିରି ରହେବାଟା ହିଁ ଠିକ୍ ଏ। ତ ଜାନିଛ ତ, ଆମର୍ଟା କାମ୍ ସିଜନ୍ ଥି କାମ୍ ବଢ଼ିଆ ଚଲ୍ସି କହ, ଆଉ ଡାଉନ୍ ସିଜନ୍ ଥି ତ ବସି ରହେବାର୍ ଏ କହ। ଅଷାଢ଼ ଯାକର୍ ମଟର୍ ଗାଡ଼ି ମାନେ ଚଲ୍ସି, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଇ 2-3 ମାସ୍ଟା ତ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଏ କହ। 2-3 ମାସ୍ କାଏଁ, ସିଧା ସେ ସିଜନ୍ ଆଏଲେ ଯାକର୍ ଭଲ୍ସେ ଫେର୍ ଚଲ୍ବା। ତ ଛୋଟ୍ ମୋଟ୍ ବୁକିଂ ମାନେ ମିଲ୍ସି ଇହାଚିନି ବର୍ଷା 4 ମାସ୍। ଆଉ ଛୁଆକର୍ ପଢ଼ା ତ ଜାନିଛ ସବୁବେଲେ ଖର୍ଚା ଏ। ବାହାରେ ବାହାରେ ଛୁଆମାନେ ରହୁଛନ୍ ବେଲେ, ଆଉ ସାମାନ୍ ବି ରଖିଥିଲେ ଘର୍ ଭଡ଼ା ଦେବ, ସବୁଥିର୍ ତ ଫିସ୍ ଲାଗ୍ସି ନି। ଯେନ୍ତା ମାହିକେ ପଢ଼ଉଛୁଁ ବେଲେ ତାର୍ ଖରା ମାସେ ବି ଗାଡ଼ି ଭଡ଼ା ଦିଆ ଲାଗ୍ସି, ଯଦି ଗାଡ଼ି ଥି ପଠାବ ବେଲେ। ତ କେନ୍ସିଟା କମ୍ ନାଇଁ ହେ, ବାକି କମାଇଟା ଖାଲି କମ୍ ହେସି। ତ ହେନ୍ତା ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରିକିରି ଚଲା ହେସି। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ଚାକିରି କରୁଛନ୍ ସେମାନେ ହିଁ ସୁଲହନା ଚଲି ପାରବେ, ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ଭୂତି କରୁଛନ୍ ତ ଜାନିଛ, ମଧ୍ୟମ ବର୍ଗୀୟ ପରିବାର ମାନେ କେନ୍ତା ଚଲସନ୍ ଟା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେଟା ମାଲୁମ୍ ଅଛି, ନିଜେ ନିଜେ ମାନେ ଚଲୁଛନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ସରକାରୀ ଚାକିରି କରୁଛନ୍ ତ ସେମାନେ ଖାଲି ସୁଲହନା ଅଛନ୍। ତ ଇଟା ଡୁଣକା ଆଉ ମାଖନ୍ କେ ମୁଇଁ ସିଝେଇ ଦେଲି। ଆଉ ଏଟା ଟିକେ ସିଝି ଯାଉ, ତାର୍ ପରେ ଫେର୍ ଶାଗ୍ କେ ଦେମି। ଆଉ କଡ୍ଡି କେ ଯଦି ପକେଇଦେଲେ ବି ହେସି, ଆଉ ନାଇଁଲେ ସନ୍ତୁଲିକିରି ଦେଲେ ବି ହେସି। ଆଉ ମୁଇଁ ନିଜେ ବନେଇଛେଁ କଡ୍ଡି ପୁରା ଫାଇନ୍ କରିକିରି, ସେ କଡ୍ଡିର ଗଜା ଆନିକିରି ଦେଇଥିଲେ ଜନେ ଯେ, ମୁଇଁ କେନ କରିକି ରଖିଥିଲି, ମସ୍ତ ହେଇଛି, ଟିକେ ବି ଜଷ୍ଟ ଅଛି, ତ ସେଟା ଦେମି ଭାଜିକିରି। ଇଆଡ଼େ ପତାଲ୍ ଭଜାକେ ବସେଇ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଯେନ୍ ଜହ୍ନି ବି ଭାଜିଛେ କିନି, ସେ ପୁଚକି ଜହ୍ନି କହେସନ୍ ସେଟିକେ, ସେଟା ବି ତାର୍ ମାନେ ନୁନିଆ ତୁନ୍ ଏ, ଖଟା ନୁହେଁ। ଆଉ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ଟା ବି କହ, ମାଖନ୍ ଦିଆହେଇଛେ ବେଲେ ଟିକେ ମିଠା ନ ଯିବା ସେଟା, ବେଲେ ହେଥିଲାଗି ପତାଲ୍ ଟିକେ ଖଟା ନାଇଁ କଲେ ଖାଇ ନାଇଁ ହୁଏ କହିକିରି ଫେର୍ ଇଟା ପତାଲ୍ ଖଟା କରାହଉଛି। ତ ଏଛେନ୍ ପତାଲ୍ଟା ତ ପତାଲ୍ ବାଗିର୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗ୍ବାର୍ କହ। ବାକି ମିର୍ଚା, ଲେସୁନ୍, ସରସରିଆ ଦେଇକିରି ଖଟା କରବ ଶୁଖା କରି ବେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ନ। ତ କେନ୍ସିଟା ଝୋଲ୍ ତୁନ୍ ନୁହେଁ, ସବୁ ଶୁଖା ଶୁଖା ତୁନ୍ ଏ। ଯାହେଲେ ଫେର୍ ଦାଏଲ୍ ଥିଲେ ଫରକ୍ ନାଇଁ ପଡ଼େ କହ। ଆଉ ଛୁଆମାନେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ମନ୍ କରୁଛନ୍ ସେ ସେଟା କରିଦେଲେ, ସେମାନେ ଖାଇକିରି ଗଲେ ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ନିମାଟା କହେସନ୍ ଯିବା ବେଲେ ଫେର୍ କେଭେ ଆଏବା କିଏ ଜାନିଛେ। ହଁ, ଅଲଗ୍ ଅଲଗ୍ ଟାଇମ୍। ଦିବ୍ୟସିଂହ ଦେବ ଲିଖି, ପୁରୀର ରାଜା। ଆଉ ତାର୍ ଝିର୍ ନାଁ କାଣା? ଦେବୀ, ଦେବୀ ନାଇଁ? କାଁ ତାର୍ ଝିର୍ ନାଁ ନାଇଁ? ତାର୍ ଝିର୍ ବିହା କଲେ? ହଁ। ଦିବ୍ୟସିଂହ ଦେବ। ତାର୍ ପୁଅ ତ ବିହା ହେଲା ନା? ମାନେ, ହେଲେ ବି ଝାଡ଼ ଦେଇ ଲାଗୁଛେ। ଆଁ? ତାର୍ ଦେଇ ଲାଗୁଛେ। ସପନା ଦେସି ତ ତାକୁ। ଯେ ରଜା ହେସି ତ ତାକୁ। ଦେବୀ କି କାଣା ତାର୍ ନାଁ? ଦେବୀ। ଆର୍ ଦେଖ ମାଖନ୍ ଆଉ ମୋର୍ ଜିଭ୍ଟା ସେନ ମୁଟା ମୁଟା ଲାଗୁଛେ, ଟିକେ ଖଟା ଖାଇଛେ ଯେ ବେଲେ କଥାଟା ଟିକେ ଲଡ଼ବଡ଼ ହେଲା ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ ଜିଭ୍ ଲାଗି। ତ ଇଟା ମାଖନ୍ ଆଉ ଡୁଡ଼୍କା କିନି ସିଝିଗଲା ଟିକେ, ତାର୍ ପରେ କିନି ସେଥି ମୁଇଁ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ଯେନ୍ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି କାଟିକି ରଖିଥିଲେ ଛୁଆମାନେ, ସେ ଟିକେ ପକେଇଦେଲି। ଦୁଇ ତିନ୍ ପୁର୍ ଧୁଇକିରି ଆନିଥିଲା ମେଘା ଆଉ କାଟିଥିଲା। ସବୁ ପାଏନ୍ ନିଥରେଇକିରି ବେଲେ ଇଟା କାଟିଥିଲାଟାକେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ତାରପରେ ଢାପିଦେମା। ଆଉ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ଟିକେ ଭଲସେ ସିଝିଲେ ଭଲ୍ ହେସି। କଅଁଲି ଏ ଇଟା କହ। ତାର୍ ମାନେ ବତିର୍ଲା ଯେନ୍ ପତର୍ ବଡ଼ ବଡ଼ ଥିସି, ଘିନିଆ ହେଲାଟା, ସେଟା ଟିକେ ଭଲ୍ ସିଝାଲେ ବି ଟିକେ ଖରଖସ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଇଆଡ଼େ ପତାଲ୍ ବି ଆରାମସେ ସିଝିଗଲାନ। ଟିକେ ଟିକେ ମିକ୍ସ କରିଦେମା। ତାରପରେ ହେଇଗଲା ପତାଲ୍ ଖଟା। ସବୁନୁ ତ ଇଜି ତୁନ୍ ପତାଲ୍ ଖଟା ଏ କହ। ଆଉ ଆମର୍ ଘରେ ପ୍ରାୟ ପତାଲ୍ ଖଟା ହେଲେ ଯାକ 60-70 ଟଙ୍କା ହେଇଥିଲେ ବି ଯୁଡ଼େ ହେଲେ ପତାଲ୍ ଭାଜବୁ ପାନିଆ କରି ହେଲେ କହେସନ୍ ଧରାପା, କି ପୁଡ଼ାବୁ ହେଲେ ଗୁଟେ କହେସନ୍ ତାକୁ ମହାନ୍ ମନ୍ ପତାଲ୍। ଯେତେ ଟଙ୍କା ହେଇଥିଲେ ବି ସେ ମିଠା ମିଠା ଲାଗୁଥିସି ବେଲେ ବି ସେମାନେ ପତାଲ୍ ଖାଏବେ। ତ ଇଟା ଉଲ୍ଚି ଦେମି, ହେଇଗଲା ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟାଟା। ଆଉ ଭାତ୍ ତୁନ୍ ରଖବାର୍କେ ମନେ କି ସ୍ପେସ୍ ନାଇନ କିନି, ବେଲେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଉଲ୍ଚି ଉଲ୍ଚିକି ଢାପି ଢାପି ରଖିଦେଲେ ସ୍ଲାବ୍ ଥି ହିଁ ରହିଯାଏସି। ଆଉ ଏନ୍ତା ଗଞ୍ଜ କଢ଼େଇ ରଖବ ବୋଲି ଜାଗା ନା ହୁଏ, ତ ଇନ ନ ରହିଯାଏସି ଏନ୍ତା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ଜାଗା ମାନକେ ରଖଲେ। ତ ଇଆଡ଼େ କିନି ଫେର୍ କରାହେବା ମାଖନ୍ ଶାଗ୍। ଆଉ ଏଥି କିନି କଢ଼େଇକେ ନା ଧୁଇଦେମି, ଆଉ ଏଥିନ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ଉଲ୍ଚି ଦେମି, ଆଉ ସେଇ କଢ଼େଇ ଥିନ ଫେର୍ କରିଦେମି। କଢ଼େଇକେ ନା ଧୁଇବ ବେଲେ ଟିକେ ପୁଡ଼ି ଯାଏସି, ଡେଲି ସୋର୍ ବି ନାଇଁ ଧୁଇବାର୍କେ, ଆଉ ଟାଇମ୍ ବି ନାଇଁ, କେବେ କେବେ ଏନ୍ତି ବି କରିଦେସି। ବାକି ମାଜବାକେ ଟିକେ ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି, ତ ଯେ କଢ଼େଇ ମାନେ ସଫା ଥିସି। ମତେ କେତେ ଲୋକ୍ କହେସନ୍, "କେନ୍ତା ମାଜୁଛ ତୁମର୍ କଢ଼େଇ ସଫା ଥିସି?" ବେଲେ ଟିକେ ତାକତ୍ ଲଗେଇକି ରେତିକି ମାଜବୁ। ଆଉ ତାର୍ ବ୍ରସ୍ ଥି ଇସ୍ତେମାଲ୍ କଲେ ବି ସାଫ୍ ହେଇଯାଏସି। ସ୍କଚ୍ ବ୍ରାଇଟ୍ ଯେନ୍ ମିଲ୍ସି, ହେଥି ବି ବେଲେ ମାଜବ ବେଲେ ସଫା ଥିସି। ତ ମତେ ଗଞ୍ଜ କଢ଼େଇ ସଫା ନାଇଁ ଥିଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ସିଝିଗଲା ଆମର୍ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍। ଆଉ ଏଥି କଡି ନାଇଁ ଦେମି, ପରଜିଲା ବେଲେ ଦେମି କଡି। ତ ଲେସୁନ୍, ମିର୍ଚା, ସରସରିଆ ଦେଇକିରି କଡିକେ ପରଜିକିରି ଦେମି ଏଥି। ଆଉ କଢ଼େଇକେ ନାଇଁ ଧୁଇନ, ଏନ୍ତି ବସେଇଦେଲି, ମାଜମି ଏଥି କହେଲି ଆଉ। ଆଉ ଜଲ୍ଦବାଜି ଥିସି ଟିକେ, ଆଜି ମାହିର ହୋମୱାର୍କ ମାନେ କରାବାର୍ ଅଛି ବେଲେ, ଆଉ ଇଟା ଦାଇଲ୍କେ ଟିକେ ଫୁଟେଇକିରି କିନି ମୁଇଁ ସେ ଟିକେ ଛୁଙ୍କ୍ ଲଗେଇଦେମି ଦାଇଲ୍କେ। ମୁଗ୍ ଦାଇଲ୍ ଥିଲେ ତ ଟିକେ ପରଜି ଦେଲେ ବି ହେଇଯାଏସି କହ। ଆର୍ ରାହେର୍ ଦାଇଲ୍ ଦୁଲା ଥି ପିଆଜ୍ ପୁଜି ଦେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ ମାହି ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରେ ବେଲେ ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ଦାଇଲ୍ ଥି ପିଆଜ୍ ନାଇଁ ଦିଏ ବି। ତ ଇଆଡ଼େ ଲେସୁନ୍ ଆଉ ମିର୍ଚାକେ କିନି ମୁଇଁ ଉଛଲେଇକି ରଖିଛେଁ। ସରସରିଆ ଦେମା, ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି ସରସରିଆ ଲେସୁନ୍ ଦେଇକିରି କରବ ବେଲେ। ଆଉ ଶୁଖା ମିର୍ଚା ନାଇଁ ଦେବ, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଦେବ, ଆଉ ସେ ଶାଗ୍ ଥି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଥିବା ଖାଏବ ବେଲେ କିନି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏଥର କେନ୍ତା ଟିକେ ରାଗ୍ ରାଗ୍ ହେଲେ ଖାଏଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଆଘୁ ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ୍ ମିର୍ଚା ନାଇଁ ଖାଉଥାଇ, ଏଥର ଟିକେ ରାଗ୍ ରାଗ୍ ହେଲେ ଯାକର ଭାତ୍ ଖୁଉଛେ କେନ୍ତା ଯେ କେନ୍ ଯିବା, ସବକୁ ହେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କି କେନ୍ତା ଯେ। ତ ଇଟା ସୁର୍ଷୋ ପକେଇଦେଲି, ତାରପରେ ଲେସୁନ୍ ଆଉ ମିର୍ଚା ଦେମା। ଆଉ କଡିଟା ଲେସୁନ୍ ମିର୍ଚା ହେଇସାରଲେ ଫେର୍ ଭାଜିକିରି ଦେମି। ତ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ବନାସି ମାଖନ୍ ଶାଗ୍। ସୁର୍ଷୋ ମୋର୍ ଫୁଟିଗଲା। ଆଉ ଏଥି ରଖିଛେ ଛେଚିକିରି ଲେସୁନ୍ ବହୁତଟି ଦେଖ। ଆଉ ଏଛେନ୍ ଲେସୁନ୍ ପୁରା ଶସ୍ତା ବି ହେଇଛେ, ଶସ୍ତା ଲେସୁନ୍ ଖାଏବ, ଦେହର୍ ଲାଗି ଲେସୁନ୍ ବଢ଼ିଆ ବି ଏ। ବାତ୍ ଅଂଶକେ କମ୍ କରସି ଲେସୁନ୍ଟା। ପୁରା ସରସରିଆ ଲେସୁନ୍ ଇଟା ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ମୁଇଁ, ଆଉ ଏଥି ଦେମା କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା। ଆଉ ଲେସୁନ୍ ମିର୍ଚା ତେଲ୍ ଥି ତ ସ୍ୱାଦ୍ କହ। ବାକି ମୁଇଁ ବେଶୀ ତେଲ୍ ନା ଦିଏଁ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ଥି, କେନ୍ସି ଥି ଖରାପ୍ କରସି କହିକିରି କହ, ବେଲେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତାରେ ଲେସୁନ୍ ଲୁସୁନା ଟିକେ ନା ଭଜା ହେଲେ ବି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗି। ତ ପୁରା ଇଟା ମସ୍ତ ଚଟକି ଯିବା ସୁର୍ଷୋ ମିର୍ଚା, ଆଉ ତାରପରେ ଲେସୁନ୍ ବି ଲାଲ୍ ହେଇଯିବା। ତାର କଡିକେ ଧୁଇ ଧୁଇକିରି ପକେଇଦେମା, ପୁରା ପତଲା ପତଲା କଡି ଏ। ଆଉ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଜଷ୍ଟ ଭାଜିକିରି ଫେର୍ ଯେନ୍ ସିଝେଇକି ରଖା ହେଇଛେ ଶାଗ୍, ହେଟାକେ ପକେଇଦେଲି ମୁଇଁ। ଏଥି ସରସରିଆ ମାଖନ୍ ଆଉ ଡୁଣକା ଦିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ରାନ୍ଧବ, ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି ଶାଗ୍ଟା। ପନିପରିବା ଯେତ୍କି ଶାଗ୍ ହେତ୍କି ଦେବ। ଆଉ ଖାଲି ଶାଗ୍ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧବ କିନି ବେଲେ ଟିକେ ଖରକସ୍ ଖରକସ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏଥି କିନି ସାରୁ ପତର୍ ଦୁଇଟା ଦେବ ତ ଆଉ ବଢ଼ିଆ ହେସି। ତ ଏଥି ମୁଇଁ ସାରୁ ପତର୍ ଦେଇଛେଁ। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧସନ୍ କି ଲହ ଶାଗ୍ ଟିକେ, ଯେନ୍ଟାକି ପୋଇ ଭାଜି କହେସନ୍, ନାହେଲେ ସାରୁ ପତର୍ ଯୁଡ଼ି ଦେବ ତ ଯାକ ପୁରା କଅଁଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ନାହେଲେ ଟିକେ ଖରକସ୍ ଲାଗ୍ସି ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ଟା। ତ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ପକେଇଦେଲି, ଆଉ ସବୁକେ ମିଶେଇକିରି ପୁରା ଭଲସେ ଟିକେ କଡି ସାଙ୍ଗେ ସିଝେଇଦେମା। ଆଉ ଟିକେ ପାଏନ୍ ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଥିବା ସେ ଶାଗ୍ଟା। ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗୁଥିଲା ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ଟା। ବହୁତ ହି ପସନ୍ଦ କରସନ୍ ଆମର୍ ବାପ୍ ଝି ସଭେ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍। ତ ଇଟା ପହେଲା ଏଥରର୍ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ରନ୍ଧା। ଆଉ ଖରା ମାସ ମୁଇଁ ମାଖନ୍ ଲହଟା ଜଗେଇଥିଲି, ବାକି ପାଏନ୍ ପାଏଲା କି ସେଟା ବଢ଼ିଆ କରି ପାଆଁଲିଲା। ଟିକେ ଟିକେ ପାଆଁଲୁଥିଲା ଖରା ମାସେ, ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦେଇକିରି ଜେଇଥିଲି। ପାଏନ୍ ପାଏଲା କି ଏଛେନ୍ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ସାରୁ ଗଛ୍ ବି ଜଗେଇଛେଁ ମୁଇଁ, ସାରୁ ନରାର ରେସିପି ବି ଦେମି, କେନ୍ତା ସାରୁ ନରା ରାନ୍ଧସି ମୁଇଁ ଯେ। ତ ଦେଖବ ଭିଡ଼ିଓ କେନ୍ତା, ଫୁଲ୍ ୱାଚ୍ କରୁଥିବ। ପସନ୍ଦ ହେଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବ। ଆଉ ଏଟା ଯେନ୍ ପର୍ଦା ମାନେ କାଚିଥିଲେ କିନି, ମୁଇଁ ଲଗେଇ ଦେସି, ଗଦେଇଛେଁ ସବୁ ଆନିକିରି ପାଏନ୍ ଫାଏନ୍ କଲା ବେଲେ। ତ ସବୁ ନି ପର୍ଦା ମାନେ ଲଗେଇ ଦଉଁ, କାଚିକି ରଖା ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଟା ଚଉତିକିରି ଫେର୍ ରଖବ କିନି, ଫେର୍ ଲଗାବାକେ ଯେ ଟାଇମ୍ ନା ହୁଏ। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଶୁଖେଇକିରି ଯେନ୍ତା ଆନଲି କି ଚଉତିକିରି ନା ରଖେ, ସିଧା ପର୍ଦା ମାନକୁ ଲଗେଇ ନ ଦେମି ମୁଇଁ। ଆଉ ଡବଲ୍ ସେଟ୍ ପର୍ଦା କିନି ମୁଇଁ ଘିନି ନା ପାରବାର୍, ଡବଲ୍ ସେଟ୍ ଘିନିମି କହୁଛେଁ, ତ ସିଙ୍ଗଲ୍ ସେଟ୍ ଅଛି, ତ କାଚିକିରି ଫେର୍ ହେନ୍ତି ଲଗେଇ ଦେସି। ଆଉ ଜାନିଛ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଥି ଲାଗୁଛେ ପଇସା। ଆଉ ଟୁକେଲ୍ ଛୁଆ ଯାହାର୍ ଘରେ ଥିବେ ତ ଜାନିଛ, ସବୁବେଲେ ମାଖନ୍ ଘସନ୍, ପିନ୍ଧନ୍ ଉଢ଼ନ୍ ଲାଗିଥିସି। ଆଉ ଏଇଟା ଫେର୍ ବାହାରେ ବାହାରେ ରହୁଛନ୍, ଘର୍ ଭଡ଼ା, ଖାନା ଖର୍ଚ୍ଚା, ନାସ୍ତା ଥିଲି ପଇସା, କେତେବେଲେ କପି, କେତେବେଲେ କାଣା ଖଙ୍ଗିଛେ ନ ରାଏତ୍ ଦିନ୍। ତ ସବୁବେଲେ ବାପାକେ ତ ନାଇଁ କହନ୍, ମା ନ ଦୁଇ ପଇସା ହଉଛେ ବେଲେ ମା'କେ ହିଁ କହେସନ୍। ତ ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା କରି ମୋର୍ ପଇସା ସରିଯାଉଛେ। ଦୁଇ, ନିମା ଲାଗି ଗୁଟେ ମୋବାଇଲ୍, ମେଘା ଲାଗି ଗୁଟେ ମୋବାଇଲ୍, ଫେର୍ ଫି ମାସେ ପଇସା, ଫେର୍ ତାକର୍ ଖର୍ଚ୍ଚା, ଜାନିଛ କେତେ କଥା। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତା ମାଖେ ଘସେ ନାଇଁ କି ହେନ୍ତା ସବୁବେଲେ ପିନ୍ଧା ଉନ୍ନା ବି ନାଇଁ ଘିନେ। ବାକି ଛୁଆକର୍ ମେକଅପ୍ କରସି। ଆଉ ଛୋଟ୍ ବେଲେ ମୋର୍ ଛୁଆକର୍ ମୁଇଁ କିଛି ନାଇଁ କରିପାରି, ହେଥିର୍ଲାଗି ଇହାଚିନି ମୁଇଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ମୋର୍ ଛୁଆକର୍ କରବାର୍କେ ଚାହେଁସି। ଆଉ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଘରକେ ଗଲେ କେ ଜାନିଛେ ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ କେନ୍ତା ହେଇକି ଥିବେ ଯେ। ଭଗବାନର୍ ଦୟା ଥିବା ବେଲେ ତ ଭଲ୍ ହେଇକି ରହେବେ, ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପତି ପାଇଯିବେ ବେଲେ ବଢ଼ିଆ ହେଇକି ରହେବେ। ଭଗବାନକେ ଏତ୍କି ମୁଇଁ କହେସି ଯେ ମୋର୍ ସୁଖ୍କେ ମୋର୍ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ମିଲୁ, ଆଉ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ତାହାକୁ ବର୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମିଲିକିରି ଭଲ୍ ହେଇକିରି ତାକର୍ ଦିନ୍ଟା କଟୁ। ଭଗବାନ ହେତ୍କି ଦୟା କରୁଥିବ କହେସି। ଯେତେବେଲେ ବି ପୂଜା କରସି, ମୋର୍ ଛୁଆମାନଙ୍କର ମନୋକାମନା ପୂରା କରବୁ ଭଗବାନ କହିକିରି କହେସି ମୁଇଁ। ମୋର୍ ଲାଗି ଆଉ ମୁଇଁ କିଛି ନା ମାଗବାର୍। ମୋର୍ ଛୁଆମାନେ ଖାଲି ସୁଖୀ ଥାଉ। ମା ଗୁଟେ ମନ୍ଟା କିନି ଏତ୍କି ଏ ଯେ ତାର୍ ଛୁଆମାନେ ସୁଖୀ ଥିଲେ ମା ବି ସୁଖୀ ଏ। ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ହେତ୍କି ଲାଗ୍ସି ମା'ର୍ ମନ୍ଟା, ବେଲେ ଛୁଆମାନେ ବି ଚିହ୍ନବାର୍ କଥା ମା'ର୍ ମନ୍କେ। ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ହେଇଗଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଛୁଆମାନେ ନାଇଁ ଚିହ୍ନନ୍, ଯେନ୍ତାକି ଆଏଜ୍ କାଲ୍ ପୁଅମାନେ ପଚରାବାର୍ ବି ନାଇଁ କହ। ଆଉ ସତ୍ ବି ଏ, ନିଜେ ବି ଭଲ୍ ହେଇକିରି ଥିବ ବହ ସାଙ୍ଗେ ବେଲେ ଭଲ୍ ଏ। ଘର୍ଟା ହିଁ ତାର୍ ମାନେ ସରଗ୍ ଏ। ଭଲ୍ ହେଇକିରି ରହେବ ବେଲେ ଘର୍ଟା ସରଗ୍ ଏ, ଆଉ ଯାହାର୍ ଘରେ ଭଲ୍ ହେଇକିରି ନାଇଁନ କିନି ନରକ୍ ଠୁ ବି ବଦତର୍ ଏ। ଯାହାର୍ ଘରେ ହସି ଖୁସି ଅଛନ୍, ତାର୍ ଘର୍ଟା ହିଁ ମନ୍ଦିର୍ ଏ, ସରଗ୍ ଏ, ସବୁ ଏ। ଆଉ ଯାହାର୍ ଘରେ ଦୁଃଖ୍ ପଡ଼ିଛେ କିନି, ତାର୍ ଘର୍ଟା ହିଁ ନରକ୍ ଏ, ତୁମର୍ ଆଉ ବି କେତେ କାଣା ଏ। ଯାହାର୍ ଘରେ କଲି ଅରଷ୍ଟି ରାଏତ୍ ଦିନ୍ ହଉଛେ ଝଗଡ଼ା ଝାଣ୍ଟି, ସେନ ହିଁ ଅଲଖମା ବାସ୍ କର୍ସି, ସେଟା ହିଁ ନରକ୍ ଏ, ସବୁ ଏ। ତ ନିଜେ ନିଜର୍ ଘର୍କେ ସରଗ୍ ବନାବ, ଟିକେ ସହି ଲହିକିରି ଚଲ୍ଲେ କହ। ତ କାଁ କର୍ମା, ଯେତେବେଲେ ମାଇଣ୍ଡ ଥି ସେ ରିସ୍ମିଟା ଆଏସି ତ କିଛି ନାଇଁ ଦିସି, ଯାହାର୍ କଥା ହେଲେ ବି। ତ ଲାଗିଗଲା ସବୁଆଡ଼େ ଆମର୍ ପର୍ଦା। ଆଉ ଏଟା ଚାଲ୍ଲା ଆମର୍ ଖାନା ପିନା, ତାର୍ ବାପା ଆସ୍ଲେ। ତ ଆଜିର ତୁନ୍ ତରକାରୀ ଇଟା, ଆଉ ସବୁବେଲେ ଆଚାର୍ ଖାଏସନ୍ ଇମାନେ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା ପସନ୍ଦ ହେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ କରବା। ରହେଲି, ବାଏ।